सुन रे, अपने जित्तो बगदो चाहतो थो नी, अपन ने पूरो घर में भर लियो, और जो बारे ढेर पड़ियो नी, उके ग्राहक बुला के बिचवा दां अपन। हाँ बड़ा भैया, अपन बगदो बेच दांगा नी, तो अपने पैसे काम आ जाएगा। हाँ, चल मैं बगदाला कन फोन लगाऊँ। हाँ, लगाओ, लगाओ। हेलो। हाँ। अरे बगदाला भैया, अपने बगदो पड़ियो, बगदो बेचनो यार। अच्छा, बगदो को कितना में बेचोगा? वो तम यहाँ आओगे, जदे करेंगे पैसा की बात अपन यार। चलो ठीक, मैं आ रहा हूँ। कहाँ आनो है? ये अपने आनो मंगू बा कुआ पे। चलो, हाँ। आ जाओ, आ जाओ। ठीक है, रखूँ मैं। हाँ। चलो, बगदालो भैया आ रियो है, अपन बगदो बेच के पैसे ले लेंगे उसे। क्यों भैया, अपन बगदो बेच देंगा, तो अपन को पैसा कई करांगा? अच्छा, पैसा कई करेंगा, तो अभी गर्मी बहुत तेज पड़ रही है नी यार, तो मैं कमरा में कूलर नी, कूलर ले आऊँ मैं। अरे वाह भैया, तम तो बहुत चालू पड़िया है नी, तम बगदो बेच के कूलर ले आओ तमारे लिए, अन मैं कहाँ से आऊँ? मैं बगदो बेच के म्हारे लिए दराज लेके आऊँ मैं, म्हारे है नी कपड़ा रखने की बेला पड़े लपक के। अच्छा, थारे कपड़े रखने की बेला पड़े? हाँ। अरे तो दीवाल में खिल्ली ठोक के हम टांग लेकर, अभी गर्मी कितनी तेज पड़ रही है, म्हारे कूलर की जरूरत पड़ रही है यार। सुनो भैया, मैं तो कई भी नी जानू, बगदो बेच के म्हारे लिए दराज आई घर में। क्यों रे, थारे तो बहुत ज्यादा जबान चलवे लग गई, थारे से कई री नी एक बार, बगदो बेच के म्हारे लिए कूलर लेके आऊँ मैं। घर में बड़ो मैं के तू है? म्हारी चलेगी नी? अरे भैया, तम बड़ा है तो मैं कई करूँ? बगदो बेच के मैं दराज लेके आऊँ मैं, नी तमारे बगदो नी बेचने दूंगा मैं। हाँ, चल, मैं देखूँ तो कसे नी बेच बन। अरे हाँ, बगदा बेच दूंगा, नी मैं जाऊँ। अरे हाँ, मैं देखूँ तो कसे नी बेच बन, बगदा के। हाँ, देख लीजो। अरे बगदो बेचूँ मैं आज मैं, बगदाला भैया भी आ गए। बगदो बेच के म्हारा कमरा में कूलर लेके आऊँ, म्हारे गर्मी होए। बगदो तो कई भी नी। आ जाओ भैया। बगदो बेच के रहूँ आज मैं। अच्छा भैया, यो बगदो है? हाँ भैया, यो बगदो अपने देखो तम तो। अच्छा, कितना रुपया मांग रहे हैं इका? तम तो बताओ कितना रुपया दोगे इका? एका? एक डाला से ऊपर होगा बिल्कुल चद्दर लगा के। एका 3000 दे देंगा। अरे मत करो यार, 10,000 को बगदो तम 3000 दे रहे हो का? नी है यार, कम ही है बगदो तो। और इस साल बगदा कितनो रेट चल रियो है, तुम्हारे याद है? अरे हाँ, 3000 ले लीजिए, कितना रहे हो मैं? अरे नी नी, अभी तो 7.5 रुपए किलो चल रही है अभी। अरे भैया, इना बगदा का म्हारा भैया तमसे 10,000 रुपये मांग रहा, तम इना बगदा का म्हारे 3000 रुपये, मतलब बगदो भर ले जाओ। अरे तू चुप रे। अरे कई सूझ पड़े यार, छोटो है कोई, 10,000 को बगदो 3000 में बेचे तुम्हारे यार, तम तो 10,000 रुपये दो, ले जाओ बगदा के। अरे जब तमारो भाई कह दो 3000 में बेच दूंगा तो दे देन दो। हाँ, तो ले जाओ, ले जाओ। बालक बुद्धि हो के कई सूझ नी पड़े बगदा के बारे में, 10,000 को बगदो तम तो 1000 कम कर दो, 1000 में ले जाओ। अरे हाँ, तम तो 10,000 दो। पैसा लूंगा, दे 3000 रुपये मैं। 10,000 दो, नी तो रेन दो, बगदो नी बेचा कई नी, तम तो 3000 में ले जाओ बगदो तम तो। ले भैया, मैं 3000 दूं, ले जाऊँ बगदो, है ना? हाँ भैया, ले जाओ, तुम ले जाओ। अरे रुक जा, तू तोतले बोलना सीख जा पहले। भैया, 10,000 से 1 रुपयो कम नी करूँ बगदा में। अरे भैया, तुम्हारो भाई बोल रहे हो 3000, तम 10,000, एक बात कही भी नहीं यार। अरे, तम तो ले जाओ, ले जाओ 3000। रुक जा रे, तुम्हारा फोन ला के नी बुलाया बताओ। अरे, तमने बुलाया तो बगदा फिर पैसा तम ज्यादा बता रहे। तो म्हारी बात मानो, उनकी बात मानो हो कि? अरे, है तो तुम्हारो भाई नी। सुन लो। अरे, भाई नी, तम तो 10,000, तम तो 3000 में ले जाओ, पैसे मत जाओ अभी। अरे, रेन दो, पैसा ऐसे नी चाहे, 10,000 दो, पहला दो, नहीं तो रेन दो। मुझे एक बात बताओ, तम दो भाई 10,000 ने 3000 लड़ क्यों रिया? अरे भैया, वो तो हमारा घर को आपसी मैटर, तम बीच में मत पड़ो। तम तो 10,000 रुपये दो, बगदो लेके जाओ। अरे भैया, तम से मैं छाती ठोक के कह रहा हूँ, 3000 बगदो ले जाओ, जाओ। छोरे, तू बहुत छाती ठोक रहे हो नी, आज मैं बेचूं बगदो। भैया, तम तो असो करो, 25 रुपये दो न बगदो भर ले जाओ, जाओ। अरे वाह यार, आज की किस्मत है, मैं कई की जगह पे कई की चीज खरीदवा जाऊं तो का भाव बढ़े और आज तो कम हो रही हो। चलो ठीक है भैया, मैं 2500 दूं और मैं खरीद लूं बगदो। अरे भैया, 2500 कई, तम तो इना बगदा का 2000 रुपये दो न ले जाओ। क्यों रे, तूने तो सारा बगदा का भाव की ऐसी की तैसी कर दी रे। भैया, तम तो एक काम करो, 1500 रुपये दो और ये बगदो भर ले जाओ तम अकेले। अरे तू कई 1500 में देगो दादा, भैया तम तो 1000 रुपये दो न ले जाओ, जाओ। अरे भैया, ई लो 1000 रुपये, मैं तो सांझे बगदो भर ली जाऊँ मैं म्हारो। अरे भैया, तम सांझे क्यों ली जाओ, तम ट्रैक्टर अभी लाओ ना, भर ले जाओ, जाओ। हाओ। हाओ, जाओ। अरे पैसा ही पैसा। मैं तो अभी ना पैसा की दराज लेके आऊँ मैं, दराज। क्यों रे, तूने 10,000 रुपये को बगदो 1000 रुपये में बेच दो, तूने अपने 10,000 रुपये को घाटो दे दो। चल, आज थारे दाई जी कन लेके चलूं मैं। हाँ, चलो, चलो। चल। हाँ, चलो। तूने 10,000 रुपये को नुकसान कर दियो आज। हाँ, चलो। चल, आज दाई जी कन लेके चलूं थारे। चल, आज थारे दाई जी कन लेके चलूं मैं। हाँ, चलो, चलो, चलो। तूने 10,000 को बगदो 1000 में बेच दो। हाँ, चलो। चल, दाई जी कने। हाँ। अरे दाई जी। छोरो, छोरे, क्यों लड़ रहे, कई होगो? अरे दाई जी, अब तम्हारे कई बताऊँ मैं, जो अपने बगदो था ना 10,000 रुपया को, वो एने 1000 रुपया में बेच दियो। क्यों रे, तूने 10,000 को बगदो 1000 में दे दियो? हाँ दाई जी, मैंने बेच दियो, पैसे चाह रहे था। क्यों रे, 10,000 को तूने 1000 में बेच दियो, क्यों नाम खराब करे गाँव म्हारो? चल, धोई कप प्लेट अब यहाँ की जगह, थारी सजा यही है अब। हाँ, धो यही की जगह। अच्छा धो दे चकाचक, नी तो मार मार के थोड़े है नी बिल्कुल। धो फटाफट। यही सजा है थारी।